Assalamu alaikum. Zeéñtte niki tuñí bála óibolla kucíc goríba, zeéñtte niki tuñí bála kissú goríbolla kucíc goríba, héeñtte tuáñre dháikka dibou de tuáñr bicí hañsór maincé, óitobá tuáñr egana guccí, óitobá tuáñr uggúa forisito maincé. Tuáñre honódin dháikka nodibou tuáñr uggúa nosiné de maincé. Óitobá tuñí lof faiyé de táiba, zodi lof faiyé de tákile añáre oboicco komentor máze zanaiba. Boi táikki de ói tákile añáre dháke de behar fua buli hére. Zeéñtte niki bála kissú óibolla sesta gorí, héeñtte hoibó de, tui yían gorí faribi niki, tui yían nofaribí, yían nogoríc. Yían maáni óile de uggúa boro dháikka. Toi tuáñre dháikka híba di faribóu de, uggúa tuáñr oforisito maincé dháikka híba di nofaribóu. Tuáñre ze di faribóu dháikka híba óile tuáñr uggúa hañsór manúic, óitobá tuáñr eganar guccí bútottu. Manúic híinottú tuáñttú bicí dure táa foribóu. Ar hodún manúic asé, tuñí bála óibolla sesta goró, tuñí bála kissú goríbolla sesta goró, óitobá tuñí de asé ekkán beccá goríbolla sesta goró, ekkán códori goríbolla sesta goró. Hodún manúic asé tuáñre dháikka dibou, ar hodún manúic asé tuáñre kissú nohoibóu. Kintu tuáñr montú kissú nohoilé ítara oinno mikká zaiyaré de asé tuáñr kissú bonnami motiveit gorí oinno ekzonoré. Manúic híinottú yó dure táikko. Kintu tuñí zeéñtte niki kamiyab óiba hás yíanor máze, hítara aiyóre hoibó de, bondú, aññí zaintam tui yían gorí faribí de, aññí toré nóo hoói de. Manúic híinottú yó ettú bicí dure tákiba. Buzíba de, Allaye tuáñre duniyar máze singel di feçáiye de, tuñí ekzon. Honó ekkán hás goró, nizor uore biccác goríba, oinno zor uore ekdom biccác nogoríba. Báiba de aññí ekkán hás gorír, hás yíanor máze laf óile yó aññí hozom gorí um de, ar zodi gunári ói de tákile yó añáttu bordac gorá foribóu de. Tuáñttú zodi héddur zodi hímmot notáke de tákile honó ekkán hás goríbar máze nolamiyó. Aññí yían hoitó saidde tuáñre. Tuñí ekkán hás goró de tákile boóut zone boóut dháikka hoibóu, boóut zone boóut thélan maribóu. Kintu tuñí zodi hítara thélan loiyaré zodi fori giyé goi de tákile tuáñr monzilor máze tuñí zibonot foóñsi nofaribá. Aijja ekkán hotá cíyar goittó mone hoór onoráre, añáre asé boóut zone komentor máze zana de, óitobá mesenjarottú nok gorí zana de, tuáñr bidiyogin óitobá añccó añccó mikká cúndor noó. Especially e hás yían añár professional noó. Añár professional óilde ar ekkán kissú de, háli cómoi faile aññí de asé bidiyo goríbolla sesta gorí de. Hétolla bóli aññí honó bidiyo banaibolla sái saman ókkol kini nuaní. Añáttu ze eggúa Android screen mobile asé, mobile híba loiyaré de asé bidiyo banai de, ná añáttu camera asé, zitúttuk edit gorí zani, hétuttuk edit goríbar just video upload di di. Añár zodi profession hás yían óito bóli, yían añár profession mani no, yían to añár profession no. Toi video zodi bála lage de tákile oboicco añár video share goríba. I don't need your like. Añáttu onor like no laibo, añár video share gorí diba. Aijja aññí bidiyo banaiyaré thiañ hamaibólla noó. Añáttu ziddúr asé hín ar ekzonor dahái diyum, ar añáttu ziín nái hín ar ekzonottú dahái loiyum. Añár plan óilde yían, añár plan oinno kissú noó. Assalamu alaikum.